Ya. Tunay kinam kay man to. Indo mapiya so panahon ka mayaw. Tino ba? Aro, panini mo ka. Panini mo ka, antar maso. Halo-halo? Ati, ati. Taro. Yan, tabis ko. Ha? Basta, miyakatama ka sa halo-halo. Yan. Ay, ha? Ano ko, good trade? Miyakatama ka na sii sa Iligan, sa kuwan, na giya, na katama na giya halo-halo iran sa Marawi. Ay, dis. Pwede ba kalipatan ka so ngaran ka. Surat na kan so ngaran ka. Pwede na kalipatan ka. Kataya niyan ko makam sii sa giya iteron a halo-halo. Ka sii akn i pagwiti mi sii sa giya Rakman Bid. Kataya so manager iran a na mataan anto mapiya i adat ago kataya miyangilay kami dn mambo ki mi sii sa menu. Piyangilay ami a giya kowan ito ni manga pipiya niyan a pagkain. Pero the best on so halo-halo. Try niyo aya, manga pagari ko, di kano dn sii pndowadowa. Ati a bisa miniyo maso pagkain. Aya problema na miyoripa sii so halo-halo. Lagid i kiyapetowan ko. Na kataya ando, miyamakapitapita maki. Di kano dn lagid pkalek a kataya so halo-halo iran. Na miyakapipita man ano kataman iyo. Na giya a manga pagkain iran ay affordable. Kepakay pn lagid sa manga estudyante. Kegegan iyo dn iya. Di niyo dn kailangan o ba mawid kano sa mala a pirak, ka ka-afford iyo aya datar a giya halo-halo iran. Piyagponan akn, ipaniba akn so manga pekadisturbo ko kakan akn. Ati a piyagponan akn dn a giya halo-halo. Kailangan na basta halo-halo na imikos-mikos na iyan. Pero igira minimikos-mikos on na miyakasowsaw so dapat a pakapsawgen on. Wow! Ito na i ngaran akn. Kiyalipatan. Ito na manga di ngaran akn. Tama na ito. Pero ska man so karoma ko, no? Ribet ka kiyalipatan a benas ka so karoma ko. Na kataya miyada akn so manager iran. Aya pagistoriya kami na ita mingisa kano o ba malalakapen sa giya Ramadan. Na alhamdulillah ka after tarawih na kepakay dn on a malalakas iran. Kataya pn pagari ko a miyada akn a giya kapiya niyan i adat sii sa giya manga customer iyan. Na kataya na ko mapasad kami na malo ako ron miyamaybay sa giya halo-halo iran. Roma. Na, abiya. Ito na. Solve. Okay. Woy, the best tos to a halo-halo iran on. Ito na, katatanodan ka pn so ngaran ka? Ay. Ha? Ito na, ito so ngaran akn. Allahu Akbar. Seka so ititimbag sa langit a pakatotay na karoma ko. Na nasakn. Kilala ko nga, sakn so karoma ngka. Kaso piyaman ko anak sa puso. O, ay, ami ba na ba, giti pinamar, kalipatingan so ngaran ka na, wag lang sa akin.